Аны бла къалмайын, къарнашларым, заманыбыз. Муъмин адамны замандан багъалы заты джокъду. Муъмин адамны, сёз джокъду, иман, Аллахха ийнанмакълыгъы, анга сёз джокъду. Аны тышында, аны къолунда болгъан затладан муъмин адамны эм багъалы заты, ол не затды? Ол заманыды. Ол заманын не ашхыгъа, хайыргъа джояды да, Аллахны разылыгъына джетеди, не да ол аны джояды да керексизге, бошуна, не да, Аллах бла сакъланайыкъ, харамгъа, Аллахын субхана уа тааланы ачыуландыргъан этеди. Сора ол замандан бир дакъикъачыгъын да, бир минутчугъун да, бир секундчугъун да къайтаралмайды ызына. Кишини да джокъду ол затда кючю, къарыуу. Ол зат джангыз Аллахны къолундады. Сора, къарнашларым, джашауубуздан да биз сюймейбиз Аллахха, Аллахны джолунда, Аллахны разылыгъы ючюннге, Аллахны сюймеклиги ючюннге берирге излемейбиз. Ол джаш заманыбызны, къарыулу заманыбызны, аурумагъан заманыбызны, бош заманыбызны кесибизге джояргъа излейбиз. Кесибизге джояргъа излейбиз. Амма Аллахыбызгъа, бизни джаратхан Иебизге биз къартлыгъыбызны къояргъа излейбиз. Ауругъан заманыбызны, белинг да ауруп, джюрегинг да ауруп, намазны да сюелип эталмайма, олтургъан этеме, абдезими тыялмайма, ораза туталмайма, тишим джокъду, чайнаялмайма, ётюм джокъду, ораза туталмайма деген заманыбызны къоябыз биз Аллахыбызгъа. А кючюбюзню, къарыуубузну биз атханбыз бу дуниягъа. Биз атханбыз бу тёнгекни эркелетирге. Алай а не бу дуния кёп заман барлыкъ тюлдю, не бу тёнгек кёп заман барлыкъ тюлдю. Бу дуния да кетерикди, андан да алгъа тёнгегибиз кетерикди. Къаллыкъды бизни бла джангыз этген къуллугъубуз. Бизни насыплы этерикди Аллахны аллыбызда саныбызны Аллах ючюннге бюкгенибиз.